มีเตื้อนึ่งพระเยซูได้ฮ้องสาวก 70 กุน และพระเยซูได้ใจ๊เขาออกไปเตื้อสองกุน หื้อไปตังหน้าพระเยซู หื้อเขาตังหลายออกไปกู้เมืองก่อนตี้พระเยซูจะไปฮอด พระเยซูได้บอกกับเขาว่า เข้าตี้หลีเกียวนั้นมีหลาย แต่กุนหลีเกียวนั้นมีน้อยอยู่ หื้อต้านตังหลายไหว้วอนเถิงเจ้าของนา หื้อกุนนั้นมาเกี่ยวเข้าเกี่ยวพืชเกี่ยวผลของพระเจ้า สูเจ้าตังหลายไปเลาะ เฮาใจ๊สูเจ้าไป เหมือนหนังแกะอยู่กลางฝูงหมาป่า บ่ต้องเอาถุงเงิน บ่ต้องเอาถุงป้าไป และบ่ต้องไปตักไผกลางตาง ถ้าแลหลีเข้าไปเฮือนในนี้ หื้อได้ว่าก่อนว่า หื้อความสุขมีแก่หอเฮือนนี้ ถ้าลูกแห่งสันติสุขอยู่ตี้นี่ สันติสุขของเฮาก็เลยอยู่กับเขา ถ้าลูกสันติสุขอยู่ตี้หั้น สันติสุขของต้านก็เลยอยู่กับเขา ถ้าแลบ่มี สันติสุขของต้านก็เลยอยู่กับต้าน หื้ออยู่ในเฮือนนั้น หื้อกิ๋น หื้อดอยในของตี้เขาเอามาหื้อนั้น กุนตี้เฮ็ดก๋านก็สมควรได้กาจ้างของเขา บ่ต้องลุกเฮือนนี้ไปเฮือนหน้า ถ้าแลเจ้าหลีเข้าไปบ้านหลังใด ถ้าแลเปิ้นได้ต้อนฮับ ก็ขอหื้อกิ๋นในของตี้เปิ้นหลีเอาหื้อนั้น และหื้อฮักษากุนเจ็บกุนไข้ในเมืองนั้นหื้อหาย และบอกกับเขาว่า แผ่นดินของพระเจ้ามาใก้ต้านตังหลายเลาะ ถ้าแลต้านหลีเข้าไปในเมืองใน ถ้าแลเขาแลบ่ต้อนฮับต้านไว้ หื้อออกไปตี้กลางคนตางโลง และหื้อว่า เถิงขี้ฝุ่นของเมืองต้านตี้ติดแคปของเฮา เฮาก็หลีปัดแฟด เฮาก็หลีปัดแฟด หื้อต้านตังหลายฮู้ว่า เฮาบ่หันดีกับสูเจ้า และหื้อเจ้าตังหลายเข้าใจ๋กำนี้ว่า แผ่นดินของพระเจ้ามาใก้แล้ว เฮาบอกต้านตังหลายว่า เมื่อเถิงเวลาพระเยซูหลีมาพิพากษาลงโทษ วิบัติกับกุนชั่วและกุนบาป กุนตี้บ่ได้กลับใจ๋จากความชั่วความบาป และบ่ต้อนฮับแผ่นดินของพระเจ้า กุนตี้ฟังต้านตังหลายก็ได้ฟังเฮา กุนตี้บ่ฮับต้านตังหลายก็เหมือนหนังบ่ได้ฮับเฮา กุนตี้บ่ฮับเฮาก็บ่ได้ฮับกุนตี้ใจ๊เฮามา หลังจากนั้นสาวกพระเยซู 70 กุน ก็ได้กลับมาโดยความจุ่มจื้นยินดี และได้ว่า ผีตังหลายก็ได้อยู่ใต้บังคับตัวข้อยตังหลายโดยนามของพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ได้บอกกับเขาตังหลายว่า เฮาได้หันผีมารซาตานตกจากเมืองฟ้ามาเหมือนฟ้าแมบ ต้องเลาะเฮาหื้อสูเจ้าตังหลายมีอำนาจจับงูได้ และหยิบแมงงอด และมีอำนาจเหลือศัตรูตังหลาย บ่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดทำอันตรายสูเจ้าได้ แต่สูเจ้าบ่ต้องจื้นจุ่มยินดีในสิ่งนี้ อันตี้ผีอยู่ใต้บังคับของสูเจ้าตังหลายนั้น แต่ขอหื้อจุ่มจื้นยินดี เพราะว่าจื้อของเฮานั้นได้จดบันทึกไว้ในเมืองสวรรค์แล้ว พี่น้องตี้ฮัก พระคัมภีร์ข้อนี้มีบทเรียนหลายอย่าง เรื่องตี้หนึ่ง เฮาได้หันว่า พระเยซูคริสต์นั้นเป๋นพระเจ้าผู้ตี้มีอำนาจฤทธิ์เดชสูงสุด และจื้อของพระเยซูก็มีฤทธิ์มีอำนาจตวย สาวกพระเยซูตังหลายได้ไปตามตี้พระเยซูได้สั่ง ปอกมาและได้บอกกับพระเยซูว่า ผีตังหลายก็ได้อยู่ใต้บังคับของตัวข้อย โดยกับพระนามของพระมหาเยซู จากในตี้นี้เฮาได้หันว่า ในโลกนี้บ่มีฤทธิ์อำนาจไหน บ่ว่าอำนาจของผีมารซาตานหรือว่าสิ่งไหน บ่มีฤทธิ์อำนาจสิ่งใดเอาชนะพระเยซูได้ เถิงพระเยซูได้ว่า เฮาได้หันผีมารซาตานตกจากเมืองฟ้าเหมือนฟ้าแลบ ในตี้นี้ก็ได้ว่าเป๋นก๋านพ่ายแพ้ของผีมารซาตาน ผีมารซาตานได้ตกจากเมืองฟ้าเหมือนฟ้าแมบ พี่น้องตี้ฮัก ถ้าแลเฮาแลได้เฮ็ดก๋านพระเจ้าเหมือนลูกศิษย์ของพระเยซูเหล่านั้น ผีมารซาตานก็หลีกก๋านเฮา พี่น้องตี้ฮัก ในพระคัมภีร์ตอนนี้ ก็ยังอู้เถิงพระเยซูแถมอย่างหนึ่งว่า พระเยซูนั้นเป๋นพระเจ้าตี้พิพากษาและลงโทษ พระเยซูคริสต์ได้ว่าไว้ว่า เมื่อเถิงเวลาพระเยซูหลีมาพิพากษาและลงโทษ วิบัติฉิบหายต่อกุนตี้บ่ได้กลับใจ๋ใหม่ บ่ได้กลับใจ๋จากก๋านบ่ดี ก๋านบาป ก๋านชั่ว และบ่ต้อนฮับแผ่นดินของพระเจ้า พี่น้องตี้ฮัก พระเยซูนั้นว่ากู้สิ่งนั้นเป๋นความจริง กุนกู้กุนนั้นต้องต๋ายเตื้อเดียว ต๋ายแล้วก็หลีมีก๋านพิพากษาลงโต้ษ มีกุนกุนหนึ่งตี้จะหลบหลีกก๋านพิพากษาลงโต้ษของพระเจ้าได้ ถ้าแลเขาแลบ่รับสารภาพกับใจ๋ใหม่ บ่ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์ ถ้าเขาบ่ยอมรับแผ่นดินของพระเจ้า พี่น้องตี้ฮัก มีตางเดียวเต้านั้น สามารถปู้นจากก๋านลงโต้ษ หรือว่าก๋านพิพากษาลงโต้ษของพระเจ้า เฮาต้องสารภาพความบาปของเฮาต่อพระเยซูคริสต์ ยอมรับพระเยซูคริสต์เป๋นพระเจ้าของเฮา พี่น้องตี้ฮัก พระเยซูคริสต์นั้นเป๋นพระเจ้าตี้ฟังกำไหว้วอนอธิษฐานของเฮา ในพระธรรมลูกาบทตี้ 10 ข้อ 2 ได้บอกไว้ว่า ข้าวตี้หลีเกียวนั้นมีหลาย แต่กุนหลีเกียวนั้นมีน้อยอยู่ เหตุฉะนั้นหื้อเฮาตังหลายไหว้วอนต่อพระเจ้า ขอเจ้าของนา หื้อกุนงานมาเก็บเกี่ยวพืชผลของพระเจ้า พี่น้องตี้ฮัก เป๋นสังแลพระเยซูถึงหื้อเฮาไหว้วอนต่อพระเจ้า ตี้พระเยซูคริสต์หื้อเฮาเฮ็ดมันอี้ ก็เพราะว่า พระเจ้าองค์นี้เป๋นเจ้าของไฮ่เจ้าของนา เป๋นพระเจ้าตี้ฟังกำไหว้วอนอธิษฐานของเฮา พี่น้องตี้ฮัก พระเจ้าองค์นี้บ่เกยเป๋น เมื่อแต่ก่อนนั้นพระเจ้าฟังกำไหว้วอนของกุนตังหลายนั้นฉันใด เวลานี้เดี๋ยวนี้พระเจ้าก็ยังฟังกำอธิษฐานไหว้วอนของเฮากู้กุน ถ้าแลเฮามีอุปสรรคปัญหาหลายอย่างในก๋านดำเนินชีวิตและก๋านงานรับใจ๊ ก็ขอหื้อเฮานั้นไหว้วอนอธิษฐานต่อพระเจ้า พระเยซูคริสต์นั้นหลีฟังกำอธิษฐานของเฮาและหลีจ้อยเฮากู้เวลา พี่น้องตี้ฮัก ในพระคัมภีร์ข้อนี้ พระเยซูนั้นได้เอาแผ่นดินของพระเจ้านั้นมาหื้อเฮา เป๋นสังพระเยซูถึงเอาแผ่นดินของพระเจ้ามาหื้อเฮา เพราะว่าพระเยซูคริสต์นั้นฮักเฮากู้กุน พระเยซูบ่ใค่เฮาทุกข์ยากลำบากในโลกนี้ บ่ใค่เฮาเป๋นขี้ข้าผีมารซาตานในโลกนี้ และพระเยซูบ่ใค่เฮาหลังจากตี้เฮาต๋ายแล้วนั้นไปอยู่หม้อนรก พระเยซูได้เอาแผ่นดินของพระเจ้านั้นมาหื้อเฮาตังหลาย พระเยซูนั้นใค่เฮาไปอยู่แผ่นดินของพระเจ้า ใค่หื้อเฮานั้นไปอยู่เมืองฟ้าสวรรค์ ใค่หื้อเฮามีความสุขกู้ผู้กู้กุน พี่น้องตี้ฮัก ถ้าเฮาใค่ได้แผ่นดินของพระเจ้า หื้อเฮาตังหลายนั้นฮับพระเยซูคริสต์เป๋นพระเจ้าของเฮา ถ้าแลเฮามีพระเยซูเป๋นพระเจ้าของเฮา แผ่นดินเมืองฟ้าสวรรค์ก็หลีเป๋นของเฮา ในพระคัมภีร์ข้อนี้ก็ยังมีแถมว่า พระเจ้านั้นเป๋นผู้ตี้หลีเตรียมสิ่งของกู้อย่างไว้ไปหน้าหื้อเฮา พระเยซูคริสต์ได้บอกลูกศิษย์ของพระเยซูว่า เมื่อสูเจ้าตังหลายไป บ่หื้อสูเจ้านั้นเอาถุงเงินถุงคำและถุงแคปไป บ้านไหนเมืองไหนต้อนฮับเฮา และปั๋นเฮากินบ่สัง หื้อเฮาด้อยกิ๋นสิ่งตี้เปิ้นเอามาหื้อนั้น และพระเยซูคริสต์ได้ว่าไว้ว่า กุนเฮ็ดก๋านสมควรหลีได้ก้าจ้างของตั๋วเก๋า พี่น้องตี้ฮัก จากกำปากของพระเยซูคริสต์นี้ พระเยซูคริสต์ได้รับรองกับเฮาตี้เป๋นกุนรับใจ๊ของพระเจ้า ถ้าแลเฮาแลตั้งอกตั้งใจ๋รับใจ๊พระเจ้า ถ้าแลเฮาแลโจ้กั๋นเฮ็ด โจ้กั๋นประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ เฮ็ดแต๊ๆ นานา ถ้าแลเฮาเฮ็ดก๋านของพระเจ้าแล้ว เฮาบ่ต้องไปกึ๊ดหลายเรื่องก๋านกิ๋นก๋านอยู่ ถ้าแลเฮาไปเถิงตี้ไหน ในก๋านเฮ็ดก๋านพระเจ้าของเฮาบ่ต้องมากึ๊ดหลายเรื่องก๋านกิ๋นก๋านอยู่ พระเยซูเจ้าหลีเป๋นกุนจัดเตรียมกู้สิ่งหื้อเฮา พระเยซูคริสต์หลีเป๋นกุนเลี้ยงดูเฮา อันนี้แหละเป๋นก้าจ้างของกุนเฮ็ดก๋านรับใจ๊พระเจ้า ถ้าแลเฮาแลเฮ็ดก๋านพระเจ้าแต๊ๆ นานา เฮาบ่ต้องกึ๊ดหลายเรื่องกิ๋นเรื่องดื่ม พระเยซูคริสต์จะเป๋นกุนรับรองเฮาในก๋านอยู่ก๋านกิ๋น นอกจากว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดแต๊ในก๋านรับใจ๊พระเจ้า เจอพระเยซูก็เจอกลับไปนอก บ่ได้ฮู้เรื่องแต๊ในพระเยซูคริสต์ และยังใค่ได้ผลประโยชน์จากพระเจ้า ถ้าแลต้านตังหลายเป๋นเหมือนอี้ ต้านก็จะบ่ได้รับพระพรของพระเจ้า และชีวิตก็หลีขัดสนยากลำบาก ในพระคัมภีร์ตอนนี้ พระเยซูคริสต์นั้นก็ยังเป๋นพระเจ้าผู้ตี้ปั๋นสันติสุขแก่เฮา ในตี้นี้พระเยซูคริสต์ได้สั่งกับ ลูกศิษย์พระเยซูว่า ถ้าต้านตังหลายเข้าไปในบ้านไหน อย่างแรกตี้ได้ปากกับเจ้าของเฮือนนั้นก็คือ หื้อความสุขของพระเจ้าอยู่กับตี้นี้ ตี้พระเยซูคริสต์ได้สั่งไว้เหมือนอี้ ก็ใค่เฮากู้กุน หื้อเฮานั้นนำสันติสุขคือพระเยซูคริสต์นั้นไปเถิงกู้ผู้กู้กุน และใค่กุนกู้กุนนั้นได้พบปะสันติสุขตี้แต๊จริง คือองค์พระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์นั้นใค่เฮานั้นเป๋นกุนตี้ปากดีจ๋าดี เมื่อเขาได้ฟังแล้วก็จะมีความสุข เพราะฉะนั้นพี่น้องตี้ฮักตังหลาย หื้อเฮานั้นระวังในก๋านอู้ก๋านจ๋าของเฮา เฮานั้นบ่ต้องไปเล่าขวัญเปิ้น เฮานั้นบ่ต้องไปว่าหื้อเปิ้นเสียหาย และหื้อคนอื่นนั้นเสียใจ หื้อเฮานั้น ปากอันใดก็หื้อปากดี ถ้าเปิ้นได้ฟังกำปากเฮาแล้ว ก็หื้อเปิ้นนั้นสบายอกสบายใจ กำปากนี้เป๋นกำปากตี้พระเยซูคริสต์ใค่เฮาปาก ปากดีจ๋าดี ไปอยู่ตี้ไหนก็ขอหื้อปากดี ในพระธรรมตอนนี้ พระเยซูคริสต์นั้นเป๋นพระเจ้าตี้ฮู้กู้สิ่งกู้อย่าง พระเยซูคริสต์ฮู้ว่าลูกศิษย์พระเยซูตี้ออกไปประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้านั้น พระเยซูคริสต์ฮู้ว่าบางเฮือนก็ได้ต้อนรับ แซนเฮือนก็จะบ่ต้อนรับ แซนกุนก็ได้เจอในสิ่งตี้เฮาได้บอกกับเขา แซนกุนก็จะบ่เจอและจะปฏิเสธพระเยซู เหมือนกันแหละพี่น้อง วันนี้พระเยซูก็ฮู้กู้สิ่งกู้อย่าง พระเยซูคริสต์ก็ฮู้ว่าไผเจอและไผบ่เจอ พระเยซูคริสต์นั้นฮู้ว่าไผคิดดีคิดฮ้าย พระเยซูคริสต์ฮู้ว่ากุนตี้ปฏิเสธและกุนตี้จะต้อนรับพระเจ้านั้น พระเยซูก็ฮู้ซ้ำ บ่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดตี้พระเยซูบ่ฮู้ พี่น้องตี้ฮัก ในการรับใช้ของเฮาในเวลานี้ เฮาได้พบปะกุนสองเจอนี้ กุนตี้หนึ่งก็คือ ยอมรับเฮาและยินดีต้อนรับเฮา และได้เจอในสิ่งตี้เฮาได้ว่า และอย่างตี้สองคือบ่ยอมรับเฮา บ่ต้อนรับเฮา และบ่เจอในสิ่งตี้เฮาได้ปาก ถ้าแลเฮาแลได้พบปะเหมือนอี้ เฮาก็บ่ต้องแปลกใจ เพราะว่าพระเยซูคริสต์ได้บอกล่วงหน้าหื้อเฮาฮู้เลาะ พระเยซูคริสต์บอกว่า กุนตังหลายตี้ฟังท่านก็ได้ฟังเฮา กุนตี้บ่ฮับท่านตังหลายก็บ่ได้ฮับเฮา กุนตี้บ่ฮับเฮาก็บ่ยอมรับกุนตี้ใจ๊เฮามา เพราะฉะนั้นถ้าเขาแลบ่รับเจอ ก็แสดงว่าความผิดนั้นอยู่ตี้เขา แต่ถ้าเฮาบ่ได้ไปเล่าเรื่องพระเจ้าหื้อเขาฟัง เฮาบ่ได้บอกเรื่องราวของพระเยซูคริสต์หื้อเขาฟัง ความผิดก็เลยอยู่กับเฮา เพราะฉะนั้นขอหื้อพี่น้องเฮาเฮ็ดการพระเจ้าต่อไป บ่ต้องอ่อนใจ พี่น้องตี้ฮัก ในพระคัมภีร์ข้อนี้ก็ได้บอกไว้ว่า กุนตี้ติดตามพระเยซูคริสต์นั้นก็ได้พบกับความยากลำบากและเสี่ยงอันตรายกับพระเจ้า ในตี้นี้พระเยซูคริสต์นั้นบอกกับสาวกของพระเยซูว่าซั้นซื่อ พระเยซูคริสต์นั้นได้บอกหื้อเฮานั้นไปเฮ็ดการพระเจ้าในตี้ตี้สะดวกสบายปลอดภัย พระเยซูคริสต์บ่ใจ้ว่าหื้อเฮาไปเฮ็ดการก็อยู่ในห้องแอร์ พระเยซูบ่ใจ้หื้อเฮาไปรับใช้อยู่ตี้สุขสบาย พระเยซูคริสต์บ่ได้บอกเหมือนอี้ บ่ใจ้เหมือนอี้ พระเยซูคริสต์นั้นได้บอกกับสาวกของพระเยซูว่า เฮาได้ใจ้สู่เจ้าไปเหมือนดังลูกแกะอยู่ในฝูงหมาป่า พระเยซูได้อู้ถึงตี้มีอันตราย มีความเสี่ยงถึงชีวิต ล้อมรอบเฮานั้นมีกษัตรู แต่ว่าพระเจ้าก็ยังใค่เฮาไป เพราะฉะนั้นพี่น้องตี้ฮัก วันนี้พระเจ้าได้หื้อพี่น้องรับใช้ตี้ไหนนั้นข้อยบ่ฮู้ แซนเตอร์พระเจ้าได้หื้อเฮาไปรับใช้ พระเจ้าหื้อเฮาไปเฮ็ดการพระเจ้าตี้สุขสบาย มีกู้สิ่งกู้อย่าง แต่แซนเตอร์พระเจ้าก็หื้อเฮาไปตี้อันตรายและมีความเสี่ยง แต่โตข้อยใค่บอกกับพี่น้อง ขอหื้อเฮานั้นบ่เลือกตี้ตั้งในการรับใช้ แต่หื้อพระเจ้านั้นเป๋นกุนเลือกหื้อเฮา และหื้อพระเจ้านั้นเป๋นผู้ตี้ส่งเฮาไป ถ้าพระเจ้าแลหื้อเฮาไปในตี้ตี้มีความอันตราย เป๋นตี้ตี้มีความเสี่ยงสูงอันตรายถึงชีวิต ก็หื้อเฮาไปในตี้ตี้หั้น แต่ว่าพระเจ้าหื้อเฮาไปอยู่ตี้มีความสุขสบาย มีความปลอดภัย เฮาก็ต้องไปตี้หั้นตี้พระเจ้าหื้อเฮาไป เฮาต้องโต้ยพระเจ้าไป บ่ใจ้ว่าหื้อเฮาหันในสิ่งตี้เฮาชอบ กุนตี้เจอและติดตามพระเยซูคริสต์ กู้กุนมีฤทธิ์อำนาจตี้พระเยซูคริสต์นั้นหื้อกับเฮา ในเรื่องนี้พระเยซูคริสต์ได้บอกกับสาวกของพระองค์ว่า พระเยซูคริสต์หื้อมีอำนาจย่ำงูและหยิบแมงงอด และมีอำนาจเหนือศัตรู บ่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดทำอันตรายกับเฮาได้ พี่น้องตี้ฮัก พระเยซูคริสต์นั้นหื้อสิทธิอำนาจแก่เฮานั้นเป๋นซั้นซื่อ เพราะฉะนั้นพี่น้องตี้ฮัก พระเยซูคริสต์นั้นหื้ออำนาจแก่เฮา พี่น้องตี้ฮัก พระเยซูคริสต์หื้อสิทธิอำนาจนี้กับเหล่าสาวกซั้นซื่อ วันนี้เฮาตังหลายตี้เจอและไว้วางใจ๋ในพระเยซูคริสต์ เฮาก็มีฤทธิ์อำนาจตี้พระเยซูคริสต์ได้หื้อกับเฮา เฮามีสิทธิอำนาจในการเฮ็ดหื้อศัตรูเฮา ถึงว่าศัตรูจะอยู่รอบโตเฮาและใค่เฮ็ดบ่ดีหื้อเฮา แต่บ่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาทำอันตรายกับเฮาได้ อันนี้เป๋นสิทธิอำนาจตี้พระเยซูคริสต์นั้นหื้อกับเฮา ขอเฮาบ่ต้องลืมใจ๋มัน ในจื่อของพระเยซูคริสต์นั้นเฮาได้กู้สิ่งกู้อย่าง ในนามของพระเยซูคริสต์นั้นเฮาทำลายศัตรูของเฮาได้ ในนามของพระเยซูคริสต์นั้นบังคับผีหื้อออก ในนามของพระเยซูคริสต์สามารถที่จะอธิษฐานรักษาโรคได้ คนที่เชื่อและไว้วางใจในพระเยซู ชื่อของเขานั้นได้เขียนไว้ใน เมืองฟ้าสวรรค์แล้ว เมื่อสาวกของพระเยซูปอกมาจากการรับใช้พระเจ้าแล้ว ปอกมาจากการไปประกาศข่าวประเสริฐ เขาก็ดีใจที่ได้เอาชนะผีทั้งหลาย แต่พระเยซูคริสต์ได้บอกกับเขาทั้งหลายว่า สูตันทั้งหลายบ่ต้องดีใจที่เอาชนะผี แต่หื้อดีใจเพราะว่าชื่อของเฮานั้นได้จดไว้ในแผ่นดินสวรรค์แล้ว พี่น้องที่รัก ชื่อของเฮาได้จดไว้เมืองฟ้าเมืองสวรรค์นั้นเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าชื่อของไผจดไว้ที่เมืองสวรรค์ พระเจ้าก็จะรับรองว่าคนคนนี้ได้รับความรอดเลาะ คนคนนี้เป็นลูกของพระเจ้า และอยู่ในเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ได้ แต่ถ้าชื่อแหลมได้จดไว้ที่เมืองฟ้า พระเจ้าได้บอกว่าคนคนนี้เฮาบ่ฮู้จัก และคนคนนี้บ่ใช่ลูกของเฮา คนคนนี้บ่จ้างอยู่ในเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเฮาใคร่ขึ้นไปเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ ใคร่อยู่กับพระเจ้า ใคร่มีชื่อจดไว้ที่เมืองฟ้าเมืองสวรรค์ หื้อเฮาเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์ ถ้าเฮาเชื่อและวางใจในพระเยซูแล้ว เฮาก็เป็นลูกของพระเจ้า และชื่อของเฮาก็จดไว้ที่เมืองฟ้าเมืองสวรรค์ พระเยซูคริสต์นั้นใคร่เฮากู้ผู้กู้คนนั้นได้ยินข่าวประเสริฐของพระเจ้า และมีความเชื่อ เพราะเหตุฉันนี้พระเยซูคริสต์เลือกสาวก 70 คน หื้อเขาออกไปเป็นกู้กู้ บอกข่าวประเสริฐของพระเจ้า และบอกเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า เหมือนกันแหละพี่น้อง วันนี้พระเยซูคริสต์ได้เลือกเฮาทั้งหลาย เพื่อหื้อเฮาทั้งหลายนั้นออกไปบอกเรื่องราวของพระเยซูคริสต์กับคนกู้คน บอกกับปี้กับน้อง ป้อแม่ของเฮา บ่ว่าปี้น้องของเฮา ป้อก่อป้อเสี่ยวของเฮา หรือว่าเผ่าพันธุ์ของเฮา เพื่อหื้อเขานั้นได้รับความรอด อันนี้เป็นกำสั่งของพระเยซูคริสต์ ขอหื้อเฮานั้นบ่ต้องถ่าสัง หื้อเฮานั้นฟ้าวออกไป เพราะพระเยซูคริสต์นั้นบอกไว้ว่า เข้านั้นดีเกียวเลาะ แต่คนเกียวยังมีน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นเฮานั้นเป็นคนติดตาม และเป็นลูกศิษย์พระเยซู เฮาเป็นคนงานของพระเจ้า ขอเฮานั้นบ่ต้องขี้คร้านอยู่กับโฮงโสดคริสตจักรของเฮา หื้อเฮานั้นฟ้าวออกไปประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า หื้อเฮานั้นฟ้าวไปเก็บไปเกี่ยว พระคัมภีร์ข้อนี้ก็ได้บอกไว้แถมว่า ผีมารซาตานนั้นก็มีอยู่แต่ในโลกนี้ ผีมารซาตานนี่แหละทำให้คนทั้งหลายนั้นบ่เชื่อและบ่กลับใจมาหาพระเจ้า บ่ต้อนรับพระเยซู เพราะผีมารซาตานนั้นจังพระเจ้าและจังคนทั้งหลาย ใคร่หื้อคนกู้คนนั้นตายแล้วตกบ่อนรก ผีมารนั้นก็ใคร่คนทั้งหลายนั้นไปอยู่บ่อนรกกับผีมารซาตาน เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก วันนี้เฮาบ่ต้องไปฟังกำผีมารซาตาน เมื่อเฮาได้ยินได้ฟังเรื่องของพระเจ้า เมื่อเฮาได้ยินได้ฟังเรื่องแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า หื้อเฮานั้นสารภาพบาปผิดของเฮา กลับใจและเชื่อในพระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้าปันปอนกู้ผู้กู้คน